Ma maire i èra de nòces, i èran de nòces, i èra una pichòta minada, coma aquò. Pòc après i èran de nòces, basta que aquestes minats aurián minjat d'aqueles sardinas, d'aquò, per aquí, e i aviá pas cent. Alora, i anava a l'abeuror, la mulher Tòni Martinet, s'amorrava a Varacha, a la lausa que i aviá sota es monts, aquí i a dedins, e l'aiga veniá encà gròssa, i a partit. Mas autres minats, de paur d'èsser criats, an pas dich arren. I aguèsson subit donat l'alèrta, lo monde èran a nòces, sortián. Mès i an pas dich arren. Alora, i lavant, i an fach la diga de ciment. I aviá, mi son fach anar véser, i aviá un arbo aquí drech, que i aviá li arbo dedins l'autre. La fasiá coma una corona. E fasiá coma una corona, mas e sortiá un qu'aquò de l'aiga. E es arribat aquí contra. I s'es embraçat l'arbo, e i es estat aquí. Aquò, i me son contava sempre. Èra jo aquí per dire, ah, ben, paciéncia, te laisses anar, poiá pas pus se tenir, li braç li fasián ja mal, i poiá pas pus se tenir. Mas i es estat cotat amb lo cul aquí contra l'arbo, l'a ajuat per se tenir, perque si i pendiá, i se teniá pas. D'aquí sòrte, e sòrte Dondo, ilaval Dondo Mario de Barba Estève Pirata, que tu l'as pas coneissuda, aquí de la maison de mon barba Chafré. Alora d'aquí Dondo Mario e sortiá lai de la maison, i aviá d'òmes en piaça, e coma s'es amoquetat, i auviá criar, i s'es amoquetat a Varacha, e cheita mòrta. I a vist una minaa dins l'aiga e cheita mòrta. I òme de piaça an vist aquela frema chèire, an dich, oi, ma maire, i a mal aquela frema, e cheita mòrta. I van per levar Dondo Maria e vei ma maire dins Varacha. Alora, barba Giuseppe Meni, que sabiá nadar, a dich a mon ièi, Joan, mi la salvo, se volètz. Salvatz-la, mat, salvatz-la, se la volètz es vòstra, perque çò que, sas, un bòt i fasián coma aquò, çò que preniás dins l'aiga èra tiu. Se la volètz es vòstra, sondar vos dono una bòna moncha, salvatz-la-me, mat. Barba Giuseppe Meni s'es estachat una còrda aicí, i òme tenián, e el a nadar, es anat la prene. Mas ma paura maire me disiá, tant qu'a sigut grimpant en aquel òme. Ai sariá vengut ela après, mas mi me desgrimpau pas. M'èra talament estachada de la paur qu'aviu, que mi l'ai pas pus lachat. E voliá me chambiar de man, perque lo genava per nadar, perque Varacha veniá pus gròssa. Mas a l'a pas pogut me destachar la man. I me contava aquò.